Мендвт, күндтә телехәләгчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәх Настына Бадм. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Аршан Зелмнә боодгт олн заһсн үксн төрин шинҗлтиг бийнь бүрткҗәнә. Һардачин даалһврар ведомствин дунд үүлддг баһ урдаснь кесн усна шинҗлтд нерәдсн Хальмгин йиртмҗин министерствин көдлмшин сүүр давулв. Эн дала заһсн һашун уснас үкв гисн учр бас хәләгдҗәнә. Товчлгч ашнь эн өдрмүдт сүл лабораторин шинҗлт төгссн хөөн медгдхмн. Өдгә цагт боодг цеврлгдҗәнә. Дәкәд болхла, эн боодгиг әмлхин төлә йоралнь цеврлгдҗ, эрг ясх көдлмш зуралгдҗана, — гиҗ Хасиков темдглв. Мана регионд «Цифровые кочевники» нерәдлтә арт-резиденц көдлхмн. Хальмгин команд Москвад креативин индустрин конференцин секлһнд эврәннь арт-резиденцин төсвиг сессин йовудт үзүлв гиҗ региона толһач Бату Хасиков зәңглв. Билгтә әмтнд эврә төсвән күцәх, ухан-тоолвран җирһлд тохрулх площадк бүрдәх күцл таңһчин һардвр тәвҗәнә гиҗ темдглв. «Цифровые кочевники» арт-резиденцин площадк Басң Бадминович Городовиковин дач бәәсн герт секгдхмн. Эн бииһин, киношколын, продюсерск цутхлңгин болн рекорд-лейблин, баһчудын бизнесин цутхлң болхмн. «Таврида Арт Moscow» фестивалин креативин индустрин конференцин йовудт Әрәсән президентин администрацин һардачин негдгч дарук Сергей Кириенко Хальмг Таңһч нарт-делкән көгҗмин цутхлң болҗ чадҗана гиҗ келв. Энүгәр цуг Әрәсән урмд хәәҗәх билгтә баһчуд соньмсх. Бидн мана гиичнриг хальмг келн улсин онц сойлла, шар шаҗна гүн уханла, теегин салькна айсар болн ончта зурлһна кев-арһар дамҗулҗ таньлдулхвидн, — гиҗ Бату Хасиков келв. Хальмг Таңһч ковид-19 гем тарлһна туст му биш бәәдлтә региона тоод орв гиҗ экономическ шинҗлтин цутхлңгин то-дигин болн моделирования эксперт Агаси Тавадян зәңглв. Әрәсән цуг регионмудыг коронавирус тарҗах бәәдләр хувахла, Хальмг Таңһч эн туст му биш бәәдл тогтсн региона тоод орв. Бүклднь авад хәләхлә, Әрәсәд һаха сарас авн бәәдл муурчана. Коронавирус гем уурсн регион уга. Ковид гемәр икәр 19 регионмудар гемнҗәнә. Эн тоод Бурят, Чукотка, Алтай Республика, Новосибирск область, Марий Эл, Севастополь болн нань чигн регионмуд йовна. Гемин туст тогтсн бәәдлиг му биш гиҗ Удмуртия, Магаданск область, Дагестан, Карачаево-Черкесск, Подмосковье, Мордовьд тоолҗ болҗана. Краснодарск крайд, Чечняд, Ингушетьд болн Ленинградск областьд гемин туст бәәдл нег кевәрн болв. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгт эн җил 19 шин ФАП эклҗ көдлхмн гиҗ эрүл-менд харлһна министр Юрий Кикенов зәңглв. Шин эмчин учрежденьс 100 болн энүнәс үлү әмтн бәәдг селәдәр икдхмн. Дәкәд болхла, ирх җил мобильн ФАП болн эмчин комплекс хулдҗ авгдхмн. Эдн эмчин учреждень уга селәдүр йовҗ көдлхмн. Хальмгт шулун эмчин дөң күргдг подстанцмуд шишлң B болн C классин көлгәр теткгдв. Таңһчур 12 «Форд», «Газель» болн УАЗ машид ирв. Эднәс зәрмнь коронавирус тарҗах бәәдлд Элстд үлдхмн. Ода болхла, хотл балһснд шулун эмчин дөңгин 16 бригад көдлҗәнә. Приютн болн Городовиковск районмудт шин района больницмуд тосхгдхмн гиҗ Кикенов келв. Кемр тосхҗах герт экин капитал олзлҗ, орулчкад герин ормд мөңгнә компенсац авсн улст дәкәд нег экин капиталыг зарһд оруллго олзлх зөв Михаил Мишустин өгв. Урднь болхла, авсн мөңгән тосхлтын орлцачнр пенсионн көрңгд хәрү орулх зөвтә бәәсмн. Ода болхла, экин капиталын мөңгиг тосхлтд орлцҗах улсин көрңгд орулҗ, эн мөңгиг шинәс олзлх зөв иргнмүдт өггдҗәнә. Элст балһсна депутатнрин хургин социальн, баһчудын болн спортын төрмүдәр үүлддг комиссин ахлач Наталья Чужаева 2-гч, 4-гч, 12-гч болн 18-гч школмудт бичкдүдин эдлдг хотын бәәдлиг бүрткв. Депутат хотын чинриг, кемҗәг болн бәәрн санитарно-гигиеническ некврлә ирлцҗәх аль угаһинь шинҗлв. Хотын чинр болн эн керг бүрдәлһнә бәәдл өөдән чинртә гиҗ депутат темдглв. Бүртклһнә кемд школын һардврин болн хотар теткдг учрежденьсин көдлмш сән болҗ һарв. Сурһульчнрас муудхҗах эрлһ бас орсн уга. Хальмгт «Абилимпикс» мөч тату улсин дунд дистанционн эв-арһар профессиональн марһан давв. «Социальная работа» янзар сән көдләч гисн нер Көтчнрә комплексн цутхлңгин социальн талын көдләч Гелена Кичикова эзлв. Хойрдгч ормд Лаганя комплексн цутхлңгин көдләч Басан Инҗиндаева һарв. Һурвдгч ормд Үстин района көдләч Валентина Хамаева эзлв. Дииләчнрт дипломс болн мөңгнә мөрәс бәрүлҗ өггдхмн. Түрүн ормд һарсн Гелена Кичикова Хальмгас цуг Әрәсән «Абилимпикс» марһанд орлцхмн. «Босхмҗ» үүдәлтин баһ Ар Осетин номин дегтрин саңд эврәннь үүдәврмүдән үзүлҗәнә. Хальмг зурачнрин түрүн һәәхүл Владикавказ балһснд сардан болхмн. Энүнд живопись, графика, декоративно-прикладное искусство, скульптура янза зурачнр көдлмшт орлцҗана. Һәәхүл секлһнә кемд Татьяна Милованован театр болн «Бамб цецг» ансамблин дууч Диана Босхомджиева орлцхав. Эн керг-үүлдвр хальмг зурачнрин ниицәнә болн сойлын, туризмин министерствин дөңгәр күцәгдҗәнә. Пальмовин нертә музей эврәннь көдлмшән үкр сарин 3-нас авн эклҗәнә гиҗ сойлын болн туризмин министерств зәңглҗәнә. Музейд ирсн күн цогцин халуг кемҗәлҗ, бийән гемәс харсдг тоот олзлҗ, нег-негнәсн 1,5 метр хол заасн хаалһар йовх зөвтә. Нег саамд 10 күн урдаснь телефоһар бийән бичүлҗ музейд ирҗ чадҗана. Телефона тойг 4-32-86. Энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.